Si jangte aphrangsi pherangke klembang pu do-an aphan same, nelitum ahin pen ke akiro bar piot pi labangso pherangke amei kepha along nangchetongdun apot. Lapen jasemet pet nelitum alamthe, nelitum rat alamthe, Karbi Anglong kangpi along kachethan than atum pini labangso hong jan akiro bar pipilo. Si jasemet pet pini pherangke kepha alamthe lapu ikelo, ahok tema Karbi Anglong arat atum akar-i abang kemang abang kachesong apotsi erset tung sa kachesonglo same labangso aporong bong isi kilik dokok, Karbi Anglong kilik dokok, joni halaso kilik pen mo labangso eviction nang labangso PGR eviction nang labang isi election a-issue nang mandate na pen, lapen anpar, lapen nangtum pen la election nang padam sinang labangso kilik pen pajutjat pen si puthot angtung pi abang keklempo pu pen halaso pen si ahut si abang itum abang lapuson te si dambom sitame itum officially keklem kerang konat an kopisi keklem kerang ma hala abang itum tardi bom nangkoklo. Lasi jasemet pet abang Karbi Anglong kangpi arat do-an aphan sitame isi ke non kapachini kangtung lam abang ahok tema circle office aphan atoi nepidet pen council pen labangso niphai 20 atum kedamtang labangso kachi kachingvai kachesong pen thurpak, Karbi atum thurpak pen party song from thurpepin pen kachesong, halabangso kachesong ahut lam kacheparai ateng circle office aphan atoi nepidet pen alangtum abang circle office pen ate tang-etlo, alangtum kopima keklem kedam nangji, don ko-ansi kedo ma, komat abang ko, komat adon aphansi itum eviction notice kipi nangji ma lahai kadokave angkon keklem nai anta circle office atum aphan abang keklem nang tang-etlo. Lasi non abang ke alanglitum pu-iklo, circle office pen abang ke non abang ke council pen non abang nelitum aphan authority pen, mane council pen labangso atoi ni nangpipedet apotsi eviction notice kipiji aphan labangso atoi ni nangpipedet apot abangsi nelitum abang ke klem pipedet apot sitame nelitum ahin pen ko-ansi keklem nai abang ke tang-etlo si alangtum klardak nelitum nangpachini. Lapen anpar abang ke lasi labangso along itum jasemet pet abang Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke alanglitum alam ateng kan itum kroiklo, election padam sinang pu ta nelitum kroiklo, Karbi Anglong arat kroiklo, halason thak si non la election abang jutanglo apotsi non un-an ke praben prapjin pen eviction notice abang kipi serakji aphansi tuning riklo. Lapen anpar abang ta alanglitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari alanglitum ahin pen abang isi a-time frame abang ni ko-an akipiji, ni 30, ni 40, ni 50 angbong pen same alanglitum abang labangso eviction abang kachunpo pu labangso abang ke Karbi Anglong arlo kedo atong ano Karbi akhei abang labangso Karbi akemang, labangso akar-i nai Karbi atum akemang halaso aputhak abang klardak pen kapachini abang si tuning riklo. Lapen anpar abang ta nelitum arlo pen ko-an nahok ni chini ne tame itum kachini ateng pulo tangte Karbi Anglong along non labangso PGR VGR along kedobom keche kebe aso atum labangso katharleji pu, Karbi atum aphong aphong areng ahu keso pen Karbi atum thurpak pen labangso Karbi akemang labangso kachesong thurpak pen Karbi akhei asi angtong kapaman pen PGR VGR along tharle nangji pu halabangso kachesong, halabangso katharle along alangtum tharle phitpo sitame alangtum aphan alternate mate along apreksi Karbi Anglong along si dim klong pekponji pu alam tame labangso alam ta arlo pen itum karjulong lapen keklang lapuson ta do. Lasi labangso along abang ke nelitum jasemet pet abang ke anuttin Karbi Anglong arat atum do-an ta labang ke lake kroi thekthe lapen kroi ta kroikre lapen jongsi kelang jilang ani jongsi lapuson pen Karbi arat atum ke thurpak pen arjap nangkokji. Athe jasemet pet labangso PGR VGR along abang jongsi tharle phit pen, tharle phit pen aphi jongsi alanglitum aphansi puthot ladak jongsi Karbi Anglong along bithu kokji, ladak si alangtum voting rights piji, longle thik pithu tangka mahang kon jat arak side pithu pulo tangte ladak ke eviction keklem keklem kita labang ke alam ke isibiat lo. Apot abangsi eviction jongsi klem tharlelo pulo tangte Karbi Anglong pen masi katharle nangpo, alanglitum aphan ke itum dak PGR VGR along vangnoi nangdonoi beha bepar nangklemnoi hemri chukinoi kutum toite, nelitum Karbi Anglong arat ta toite lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta alanglitum aphan toite labangso keche kebe chiniding aso aphan mane haladak kedo, ala PGR along kedo keche aso atum aphan. Lason athaksi ladak abang ke itum council atum arpu kali, itum Karbi akhei atum arpu kali, alang dak atum si eviction klem nangji pulo tangte ladak alangtum alternate adim aklong thik pi pen alangtum bi nangji pu hala ke itum kamatha nangji akenang ta ave, alangtum compensation pi nangji akenang ta ave, ilitum akemang ke inglong aso adet lapen anpar ta aron risi alangtum do nangpo, tharle nangpo, lapen monon phit a-oi oi tame dak kopili kedo arat pen chenglok, Karbi akhei aphan kachok mane aphan mane tharle phit thangjang nangpo, lapen alangtum konat pensi kenang ma haladak pachedam nangpo. Hala jasemet pen nge. Lasi, lapen anpar abang ta, adun thur nelitum don Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan labangso pherangke achatai pen isi pachini ingtung abang ke, labangso eviction keklemji aphan ke, eviction keklemji aphan ke council along ke non Karbi Anglong kaprek kaprek adim ta eviction itum keklem lapuson ta dobom lo itum theklonglo. Council along eviction cell dolo, eviction cell pensi eviction lapuson ta klembom itum theklonglo. Laso apotsi niphai 20 arni kedamtang apor nelitum kachingvai, halaso kachingvai pen all party organization do-an Karbi Anglong song ha, song hamphang do-an rat chari song pen chenglok, hamphang song pen chenglok, hangpet si itum chingkilo, chingvailo, cheparailo, halaso kachekroi ateng pensi eviction klempo, lapen klemvekpo, lapen klemveksi klempo, jongsi klemkle pulo tangte Karbi akhei nangkevirpo pusi, halaso ne cheparai ateng pensi, atoi ni ta circle office an pilo, lapen sorkari borgamurat atum aphan ta ne a-order ta ne cancel halaso nangklemlo. Lasi, non apor abangke laso aphan eviction keklem abangke itum kopine all party atum kachingvai varet nangji pu akenangsot ta avelo, lapen ladak kopine committee keseng varet nangji pu akenangsot ta avelo. Non kedamtang rok kaprek kaprek Meghalaya along atum border issue alam do, Nagaland atum border issue alam do, halason ta laso committee keseng pensi isi aku pen pe jo pen katang sampla koson masi klem rong di. Lasi labangso abangke kachingvai tangdet alam ke itum kachingvai varet nangji akenangsot ta avelo. Eviction klem nangpo apot klempo, eviction cell officially council kachari atum hala aron ateng pen hala atum klem dampo nangpo, hala masi itum rat atum kechini chotpo. Lapen anparta Karbi Anglong atok ano kedo atum an phason isi kacherok tok pen kachini abang jongsi nanglitum along jongsi Karbi akhei along jongsi anuttin abang koda dong, nanglitum jongsi Karbi pu chematha, party song dhorom bong chematha thepin chi, chipu bepin nanglitum avi along jongsi Karbi avi jongsi do pulo tangte, non kedamtang aningkan haphu sari pisar ni pen dame thang det nong ni kacherai kom han abangke pini arni son thurpak kachesong pu Karbi ase angtong avepin ta avepin nang. Lasi non labangso Karbi ase angtong kedo apor, dang keche kebi aso a ilit man non nang, nang aphere lapen ilitum Karbi akhei ta alangtum chingrum thek chingri thek ko apor pen jongsi ilitum ta kerem thu, lapen aphit kachirui thu, lapen sok puna mike kaisong si along so mike, mike chupen so nang met chok ason si nang mande pulo tangte, monon phit au ve au ve kela daksi Karbi akhei ke kibir pani po, lapen anpar bana Karbi akhei atum anso si aphit tepo kemang. Hemprek ason son kemang, more than 500 MP aphan atum patroi nangji, central aphan, state aphan, arkan tax itum Hemprek abangke Article 244A atum kehang nangji, lasi halaso abangke itum tine buk kamelo lapen Karbi akhei ke pi ben ke ber kibir lo si itum chehok bidu. Lasi labangso Karbi aphan paremji pahaiji lake anuttin a-Karbi atum nanglitum le thang male charjui noi, nanglitum along jongsi Karbi avi do, ini jongsi inut Karbi karbak aso pulo tangte labangso PGR VGR kachesong helo kechengsi angdeng itum labangso Karbi akhei atum kachingrum isi asim sap mang ladak si nang manpo, ko-an kachingri pen ko-an itum chesong thek ma, ko-an arjap thek ma, ko-an pathir thek ma, ko-an ajakong dom halat nela apor si itum nang thanpo lasi anuttin ta jongsi chunche det pulote ko-an angdeng an si itum klem unji ma lapen chunche det pulo tangte Karbi akhei ko-an atum chesong haiji ma anuttin ta cherok tok pen kedo ma chuni lo. Itum non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum hane itum alamthe chepaklanglo, rat alamthe kili ma chepaklanglo, lasi laso ateng chokche det pulo tangte Karbi Anglong arat atum ilitum keklem kedam i, ko-an angdeng klem nangji ma, kachesong nangpo apor ko-an angdeng si official keklem kapangkre lo ma, keklem kre lo ma lapen kopisi keklem nangji kachesik ma, halaso abangke nelitum nangtum nangpachinipo, jongsi council atum jongsi keklem kapangkre pulo tangte, nangtum rat atum jongsi labangso ajakong do lake inut hai ni pen keklem kichun det undakli, lasi labangso along nang kedang chok anuttin abang kuda, komane asong kali chuen nangne, komane jongjung abang kuda kali chuen nangne, komane rat chari asong kali chuen nangne, labangke Karbi akenang apot, Karbi akenang ma pado nangpo, lapen Karbi akenang chunche tik nangne Karbi atum ko bang ko-an abang kusi, ko-an angdeng chesong haiji ma ke nanglitum chesik mek pen kedo nang chuni. Lasi jasemet pet abangke, non angdeng an ko-an si itum hana chesong kecheng pen, pini arni ko-an angdeng si kedo ma, ko-an angdeng si keklem kedam ma, komat abang ko-an angdeng si keklem hala ke nanglitum rat aphan pini klardak nangpachini lo. La-an arni abangke council isi kilik dokok pusi halaso kilik along kaprek atomon nang nang jap det nang mujali sun nang tuma thenggo nang cheklang det nang labangso alamthe angdeng angdeng nangpachini lo seme angdengpi alamthe ke nangtum non hejong nangpachini hala helo. Lasi kadokave chesik mek pen dopo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum seme labangso alam ardi en pen nangtum manda chesik mek en pen keklem kenangji. Chuning diklo kali pulo tangte kelang jilang ko Karbi akhei atum jongsi thurkak pen kachesong thurkuk pulo tangte Karbi Anglong halabangso Karbi ame ke kar pulote banglo ra pan pame rede naji, lasi halaso abangke mo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum si adai dui po, lasi kat anuttin abang kutin tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM pen jenglok, council along anghoi along kangni, official secretary pen jenglok, anuttin abang puta labangso abang cherok tok do pen alangtum keklem kedam abang si warsai ke memang langponpo, lapen rat ke nang ateng pen si alangtum ardi en pon si ni diklo. Lapen kali pulo tangte lake nanglitum along si katok membo adai nang lepo mo apo ta nanglitum si nang lepo. Lapu.